departamentos y ukhamaraki 20 provincias, jumanakas arunt'atapxta, jilatas, kullakas. Nayaxa jichhüru, hermano Isaac, arst'iri jutawayta aka jichhürun kunasa Bolivia markasana paski, hermano Isaac. Kunas pasaski, a ver, kumaxa arst'awayaña. A ver, jichhürunxa wali llakiskañawa, aka avión Hércules jalaqtawayki, aka aeropuerto uksana. Na siristwa aka presidente Rodrigo Paz y ukhamaraki Banco Central de Bolivia, David Espinosa, ¿no? Y ukanakaxa kawksarusa uka qullqi apsusipkpachan, ¿no? Ukat jupanaka ukhamaru qullq wartawapxi, al últimoru phichkatawapxi. Janipini akch'as walikiti. Kunatsa aka jan walikix. Uka jilat kullakanakax qullq aptawapxi, jichhürunakanxa, kawkitixa, sapüru kun trabajistan, kuna mä t'ants'apasan, ukawa perjudicata. Uka serie B, janiwa kawkiri, kuna manq'a alaqt'asiñatakisa sirwkit sasinwa, janiw uka qullq katuqañ munxapxitut nanakaru. Ukatwa markaxa juk'ita molesto purt'anta, y aka nax sakiristwa, aka Banco Central de Bolivia y David Espinosa ukaxa, nataki aka markachiriruxa larusistuwa qhanaruna, ¿no? Entonces, ukhamaraki aka Rodrigo Paz. Entonces, yo creo que no tienen capacidad, na siristwa, renuncxaspa, sarxaspa jupa, janira markaru jiwaqaykasina, janira markaru mä confrontacionar puriykasin, ¿no? Hermano Isaac, ukharu yaqha puntur past'awaya, hermano Isaac. Aka jichhürunakan askipi ist'asirakix, ¿no? Nayrürus ist'askayäta khaya Viacha, municipio de Viacha, Autuchacatán sas, ¿no? Ukham, ukata jichhürunakanxa lunthatanakasa aka Cejanxa askipini jilxatxi. Kunjamas ukhata amuyt'asxañan, kunjamsi uñjxañan, porque lunthatanakax urus urpachawa, wayna tawaquta, apari, qullqi, billetera apsuwaxapxi. Uka natak jan walikiti, uka na siristwa, seguridad ciudadana, policía uksat janikipini uñjt'atäkiti. Entonces na siristwa, policianakax kawkhankpachasa. Chiqat policiasa lunthat katuri, y uka policianak mä pä ukat apt'asin, antut t'awajapxi, yast ukat sarawajapxi, yast ukat jupanaka policianak nax uñj nayraxam, policianakaxa, yast mä 100 bolivian uka lunthatat kuna qullqsa, selasa, apart'awajap, ukat mä 10 bolivian uka lunthatak luqt'awajap. Uka jan, hermano Isaac, walikiti jichhüruna. Porque kuna, kunjama sarnaqasxañan aka jach'a markanakan, hermano Isaac. Ukhama jan walinaka utjawayxi Bolivia markasan, ukhamaxa, a ver, kamachañaspasa, jilata, akham jan walinakata, jan walinaka utjxipana Bolivia markasana, El Alto markana, y hasta kawkhanakansa markaxa jani seguridad utjiti, kamachañaspasa mä jila saskanxa, y hasta ukanakax katuntasinxa, y hasta mutuñ utaru apayañaspa sasina. Pero ukhamaki ukankaskanix, jiwasa uka khitinakatim cárcel ukankapxixa, markaraki hay un presupuesto, ukat jupanakaxa inaki ukan khuchjam puqurasipkixsi. A ver, kamachañaspasa, jilata, jumax kunjamsa amuyt'asma. Hermano Isaac. A ver, na siristwa, uka lunthatanakatak, ¿no? Justicia cambiaña y uka lunthatanakaxa, na siristwa, janixay jaqi masiparuxa jiwayañs axsarapchitix, janixay kun cuchillom khasañs axsarapchitix, naxa siristwa, cabeza de presidente, khitisa akat mä gestionas mantpana, pena de muerte apsuñaspaw sakiristwa, porque jichhürunsa violador jaqinakas ukhamarak jilxat. Porque na ukhanakwa, ukhanakaxa frent'araksna, ukhanakirakwa juk'atsa disminuyispa. Janiti ukham lurkañänixa, justicia cambkañänixa, jilxataskakipinini, hermano Isaac. Ukharu tukt'ayañataki, hermano Isaac, arst'awaya. Ukampi tukt'awaxa. Hermano Isaac, jichhürunxa aka provincia Aroma, naxa cuarta sección de Calamar uksan qamas, ¿no? Entonces, uksana sinti basurapini jilxatawaxi, ¿no? Basura. Janiwa basuraxa, ya está, kuna La Pazat apanipxi, ya está, uka puente, uka cerca al Vilaki lurata mä peaje, ukat aksa tuqiruxa basuraxa de cantidadapini phuqhantawaxi. Ukat uywatakisa, uka umanakar warantxapxi, uka cantarilla, uka baño umanaksa apsxapxi, uka umanakax, ya está, jawirar mantx, uywanakax ukak umasxi. Uka nanakasatxa, na sawaytwa aka radiotsa, jan ukham apanipxaspati camporu, y janiraki ukhama lurasnat jiwaskama boliviankam. Entonces, ukakiwa contaminación lurastana jiwaskama, ukham yanqhachasiña janiwa walikaspati. Porque naxa, uka basurxa kawkharusa, uka pañalanaksa mä akham wañt'asin phichkatsna, uka uraqir akham allt'sna, ukakiw naxa sirista, naxa, jan ukhama uka basuranaksa ask apanipxaspat aka jach'a markanakat, sawirista, hermano Isaac. Waliki, ukhamaxa chiqas basura, yaqhanakawa, temas, akhama mä wakichäwin arst'añanakas utjaraki. Ukhamaxa, aka Ciudad del Alto markatwa amuysipanxa, ukaru municipio Calamarca, ukaru uka basura, escombros, ukanaka apanipachan, ukax kawksata uka municipio Calamarcanch utjixa. Uksatpin apanipxa, kasi, jach'a marka uksat apanipxa, hermano Isaac. Ukhamaxa ya está mä reglamentos, a ver, utt'ayañaspawa, decretos municipales ukanaka, ujan ukax a ver kunjamacha, yaqha mä chiqaru mä botadero basura, ukax utjayañaspan, ukanaka amuyt'añaspaxa, khitis amuyt'aspaxa, markas amuyt'araksna, pero autoridades, khitinaka sus competencias ahí ukarjama. Ukhama, hermano Isaac. Y entonces, hermano Isaac, na ukampi tukt'aytxa, hermano, na ukar arunt'asiwañ munaraktu jilanakaru, aka jichhürus ist'asiptu, aka Extranca de Senkat uksan qamasi mä jilata abogado internacional, ¿no? José Romero Sandoval, pas arunt'ata mä qhumant'at, mayakan inas pampar urt'anipxarakchi, ¿no? Entonces, ukhamaraki markaxansa sarant'askarakiwa autoridad como subcentral, el Alfonso, uka jupa jilata sarant'aska, jupas arunt'ataraki, ukhamarak mamitaxas, papitaxas arunt'ataraki, jupax anchit uywampi ukhama qamart'asipach, ¿no? Isk'a sobrinitaxas ukham arunt'atarakiwa, pas yanapt'askarakpachaw, ¿no? Entonces, ukharu mayni amigo, amigo ukharu arunt'awaraki, ¿no? Napa carnicerrakiw, ¿no? Entonces, Germán Mamani Mollo, ukham pas arunt'atarak, Extranca de Senkat uksan qamasirak, ¿no? Pas jawali qhumant'ata, ukham arunt'awaya, hermano Isaac, y yuspajarpin aka dialogando aymar nar katuqt'kiri, hermano Isaac. Yuspajar. Waliki, waliki, jallalla.